Id Mubaarek. Meesen nu Kafatse Televizhiina aydusundo. Nu saata bona Tsaaratsen yeke yeke woriya umma woyina bitaane Admaas Phexroos, daa tanna abti dooniti. 1446 Idi Alfexiri xooma wotiri diggen xoomi feshiners Muslime goyna kaalloosendikko nashen. 1446 kaallen Ramidaane xooma Bongi katamikko diggen xoomisi fesheners Islaami goyna goynosendikko badanika utisen. Eren Kafatse zooni de'en worade ne shenikko diggen xoomi feshenerskko nashen. Daakako hayboto. Xoomen um'a nu oocen atsendikko, Ramadaane xoomako irten atsendisi maaddos gafenendisko maassos habti feeshshos xoomako kadisenensko utisen. Erencha qolane yertatine atsa danittos bokkabe yezikko baare xoome bokkisko nashen. Hare enten 1446 Toophiye enten xoomisen xoomako ontse kiitendis kiititi bestos boken issa kadisko obsenesko utisen. Erisko beyisere nur elqa emenendiko hare ontse kiitane elqis xoomen baqa kadiskada yeke omtendine erenche kiita besoshincha baare elqako nashen. Bongi erencha Kafatse zooni de'en woradendiko sheni de'enendi Musilime qoolisi kaallosendi baare xooma ontse darajen meesisi feshenersko maraja bontsen. Eren hashshu diggen bunishti iyesosersko baare wosako obsen. Iseren obten diqe entende sheni kilile darajen bonni be'osi medhendisi kele diqe sumi woshiri bonno seris Debub oyaafa wodhos atsende kilile bahilane dambe biirako arsen. Woriya nuri bontseneri kilile taate dansa qabe daakako hayboto. Obten diqe entende sheni Debub oyaafa wodhos atsende kilili bahilane damben beshe laamako xaafseneris kilile dambane isporte biire halafmazi Fantahun Bilatiko nashen. Kililako yertati medhen medhendine habti bestos diqa woshiri beshe kiita kiititenersko nashen. Biire halafmazi kililako yertati medhen medhendine habti bestos diqa woshiri beshe kiita kiititeners biire halafaziko utisen. Hare nu de'en dooza aafendisi beyiseren kilile bahilane dambe biire halafazi Fantahun Bilatiko obsen. Wosane isseren obten diqe entende sheni Debub oyaafa wodhos atsende kililiko bahilane dambe darajen beshe elqendisi potisa be'en entendibe yezen. Boqenako yeka yeke irte sheni dobbako taatane hizbane issa kadisa daake boken woy Medemer iyezos boken medhane yestise um'i beshe wuxxetako kuchen um'isiri bonenersko elqisen. Nure kilile bahilane damben boni be'osi xaafe keetendi gija dannos boka kadiko woshi tatisa kadisende sheni issa kadisenersko nashen. Halafazi eririko kilili de'en medhisen mankendisi giida kadisenersko utisen. Kilili de'en medhisen mankendiko laamisko kelisiriko obti gamme alame boqe darajen kilile sumisko tooya kadisiri bonenersko nashen. Taata boni be'os golendisi gola imeneriqa Gebeta Leager erencha Gebeta Letiwuld iyezosi porjektane kilili elqisi kititiko qaraneriqa boni be'os bokako daakiseren naazi Fantahun Bilatiko nashen. Taata boni be'os golendiri gola imeneriqa Gebeta Leager erencha Gebeta Letiwuld iyezos porjektane kilili elqisen kiitako qaraneriqa boni be'os bokako daakisenersko naazi Fantahun Bilatiko nashen. Kilile darajen Gebeta Lehager iyezos porjektane taata Halali rizorta Cabari zake wore loja paadiso sendiqa besto sindine iyezo serisko kilile bahilane dambe biire halafaziko Pantawun Bilatiko kililisi kimisos wuxxeta eboynersko arsen. Pantawun Bilatiko kililisi kimisos wuxxeta eboynersko utisen. Eriko beskada aashi eqen coren de'en nu ga coren cora nu de'en erikko beskada aashi eqen coren de'en nu gaanna. Besti besta doomenerikko Dokter Abiy Ahmed ineshibane kadisenersko utisen. Dokter Abiy Ahmed ineshibane kadisenersko badaniqa elqako utisen. Kililako tunkitke habti hariko boniri bahilane dambe hantha ga kililako tunkitke habti haririko boniri bahilane hantha geshane michenane ishnazine ishnazine elqa akison wen akison weners bira halafmaziko elqisen erisko nagi geytiqa geytiri bonsiri ere ga gannisi naggon de'eners nazi Pantawuniko nashen gamme elqendisko nu tate boken bonsiri hare doza nuri elqe sheni beshe gola um'isen iyezo serko ba elqako utisen. Kilile sheni haxane haxe gathane dulabe 24 afen dibe iyezo serisko Injiner Beyene Belachiko nashen dulabe afa besto silamako akisi haxane haxe gatha beiso nagiso serisko utisen. Woriya nur bonthenire kilile tate dansabe atum dorcay qadakako hayboto. Kilile sheni haxane haxe gaxende boki qay gose gaxendi shi onthe boken beskari wodose dulabe 24 afen diqay ezi nasheneri Injiner Beyene Belachibe dulaba bestose lamite kilile haxane yeka yeke gaxen diqay bire halapmazi nazi Beyene Belachi gaxen diri elqa barqay obsathi haxane haxe gaxen di xabso shenchane onthe gaxa tukari wodoses maddine bokki de'en izi nashathi indiko hare tate lamiten won gaxabe ezi nashathi Injiner Beyene barqay wosa obseneri lamite qay sinane indiko den boqe sheni afa omphi boka kitit kere gori an lamiten boken wombe ezi lamite boka mesen Abbaye bure boka woshes bo'oseren omqa wodese irten ba do'a laamo shencha bo'oseren onthe boken kari issa wosha yeke de'i qay politikane politike bokenne bo'oseren yinze bokakko doomiso shenchane ooca hariqay oockes de'ennes ere laamite taaten won laamita woonnes nashathi hare laamita boqe qay taten gaathitiri bonnoses wosha tuukkosesne daaki ba hariqay wosa gochkesenbe dulabe dooza 24 nuure boqe sheni beshe irte sheni Bilxiginna Parti elqe boken nuure boqane Tophiye shenikko done Debubo yaaba wodhos qat kililen dishko onthe boka tuukennes gochkesenbe kilila doomiseneri qay doomi kilile sheni de'en athendi gaaxa gaathito shenchane de'en athendidi habti kiitito shenchane ille haaxa bo'oseren kilile sheni keeze enti qay sina de'en 32 xoda 7 persenti qay hantha kililesh woshkari woonneri 43.7 persenta boonenes arsisathi hantha 450,000 qay kaame haaxakko gaathit karde'ennes gochkesenbe daaken kilile sheni 26 porojekten diqay kiite sumi de'ennes ilqisenbe haaxane maaddines sheni nuure kilila onthe kiitende sheni ari onthe gaaxa tuuko shencha elqaun bi kiititoses taatakko kiite sumi kucha ga'i kiititoses kuche xiita goshshose goshendirko bo'oseren haaxa bure woshe bokki qay de'ennesko gochkesenbe taata kilile sheni de'en athendikko taatenab kiite sumi tuuko shencha 15 guthencher qay bure bokke woshe kiita 3,627 hektare boqi qay gosho shencha ombenda hantha kilile darajjen 11 porjekte kiita kiitit kari de'ennes baari qay biire halapmazi gochkesenbe goshathendiri irta ira tukko goshencha aake boken bure boka woshi kiitito seri qay inata qari 15,700 hektare goshiri ombenda sharme haxa bure woshe kiita federale taaten ombennes ilqisenbe porjekte kiita kilile sheni xinata arennesne kilila gaathito shencha 3,627 hektare boqi qay 40 persente kiite sum qari kiititennes halapmazi naazi gochkesenbe. Laamiten taatnas woy sherqay sina de'en goshane goshe, goshe sum kaayes bo'oseren maaddinane haaxe gaaxa gaathito shencha gaaxa Bilxiginne Parti woon boken onthe boka mirqiskar woonnes 24 dulabe gaaxa tuukennes goch kesembe. Iseren ente sheni onthe boka woshi istrateje boken xaabso shencha darajja ima kiitito shencha goch kesembe. Kilile sheni de'en athe kucha kilile sheni de'en anthane shuchche xiitane geeqane yeka yeke maaddinaten dis hanthako gaathito shencha ha bathi de'ennes halapmazi goch kesembe. Anthe yisha kuchen yish karine yishi soserqay maashine yisha doomisennesne teknoloji gaathito sesne gaanathendikko taata kaaye boken kiitito shencha kaaya doy boka laagito shencha elqa omphiri bonneses keeze ente sheni 60 kilograme antha danen doy anthari taata woy sherqay hanthe sheni nu booseren bije dooze gorti ise xeetane uuche kilograme antha tuukenes goch kesembe. Ta nuure boqe sheni beshe gola ima kititiri bonnos doy kilile sheni federale taata imen boken boqe sheni itiqay 25 elqa elqe sumi daakisennes goch kesathi saate sheni 150 toona masiskari masisi tatisennes diqo shencha onthe fabrika Dawure zooni Tarce katami kiita kititti doomisennes arsembe. Mirqe sumi de'en 460,000 toone shuchche xiita fabriki bonthennesne simminte fabrika boqe obqay boni irtiqay guthes maadine bokiqaynne 15 shayqay kaame kiita issa woshti imisennes meese boka pirqisennesne Injinera Bayani Balach elqisembe. Laamite taatnazi efkar woon boken gammendikko gaaththe boka xaabizi kitito shencha laame taatnaze boken woonnes laama tuukisennes irtendisko aake boken woto shencha elqa omphi kitito shencha issa woshte boken gaathit karbhono shencha biire halapmazi goch kesembe. Paxe boken woddosi tatiske elqendisi be'i hizbiri goshi qaysosi camiri wosha imiri beshe maaddosko bokako keeri be'a ontha yesuserisko bonthen Addi woradikko Kapathe zone paxe mamire halafazinne yekendine habti keerikko be'en. Wore nuri bontheniri Kapathe taate dansawe dakako hayboto. Kapathe zoone paxe mamira kiita kititane immos gaaththa bi'isiren keerikko be'en. Paxe mamira Addi woradikko Sharaddine booqqi paxe xaaben disi zoone paxe mamire halafazi Akilil Asaffine kaalisosi yedendine habti keerikko be'en. Paxe kiite boken gaaththa imane habti hizbende daani qayyosi camis be'i tata bonnos manken disi tatisiri maadakko onthe daraji bonthiri kadisiri keeri be'enersko halafazikko izikko utisen. Ini woradikko kice umtiqa doomi kiita doomen Sharadi paxe xaabakko ayane sheni xooxa bonnos qiicendi xoothkada de'enersko de'enerinne kiite athendikko koyto sencha xooxi dankeysko be'isen. Ere irtendisko wotiri zoone paxe mamira 98,480 birqa beshe gizha kesa bonnosi paxe qicendine ashtendisko maadako imen. Paxe xaabako athane xothi beste goliri erenche qicendine xothiri danke goliri tate boken hizbendiriko gaatha imiri maadako be osendine abaliqa woradi woradiqa zooniqa kilili boniriko deenendi yekisen boken maadako ga'i paxe gaatha atha dano shincha kiita koyto serisko wosako obsen. In maada imiseren imisen maadako wosten nabi Addi woradi nantine aqisane tamare xaafe keeti halafmazi Habtam Alemayko imisen gaathiri galatako bonthi worade darajen koytisos maadako ga'iri aalako qaren. Kerbe maaden zoone paxe mamire halafazi Akilil Asafi daaka sheni manajmente abalendi worade nantine aqisane tamare xaafe keeti halafmazi qabale ukurendi diko inko danen. Mesen nu Kafathe Televizyon haydhosondo. Hantha boniri yeke yeke woreya bonthon intine habta donen nabi tane Admas Phexros be. Eqe nu programane habti deniti yeza xaafen. Id Mubarak.